HIV เมื่อเจือพยาธิติดต่อทางเพศสัมพันธ์กับเปอสามารถซะนึมเปื้อน แต่ก็บ่หมายความว่ารักษาเปอเปื้อน ท่านน้องสามารถอาจจะเยียะเปื้อนรอดจนเจือ HIV ก็ตาม HIV เมื่อเจือพยาธิ ย่อกูดทำลายภูมิคุ้ม เยียะดากลวงลอลำเตเตนี่อ่อนเพลียจูร จนสามารถปกป้องลอเตเปื้อนกับอา ภูมิคุ้มห่างกายแนะยูนแนะจูร พยาธิแทรกซ้อนก็กูดมากจอรอลอลำเตเตนี่ กะแตงอันติดเจือ HIV หรือ AIDS ส่วนนำก็เมื่อกายดาพยาธิก็เหมือนอัน การติดเจือ HIV ก็สามารถติดเปะงอเปื้อนเหมือนกัน อาเพศสัมพันธ์ โมยก็เมื่อการอาเพศสัมพันธ์ บานก็เริ่มมะจอรอก่อน ยามเตมานก่อนนี้ ระยะเกิดลูก แต่ระยะอันก่อนเบอะบุเตนี้ เปะก็เมื่อธาตุอมกูดห่างกายเตนี้ พอเราจะเมื่อมาม เราจะเมื่ออมเอือก บ่ก็สามารถนึ่งกับอาเจือ HIV พอเรากูดแสดงกูดตะเวลาเริ่ง ตึงก็เมื่อเหตุผลสำคัญแตงอันรับกวดไวๆ เพื่อแตงอันมันระเยือมอันปลอดภัยตะลอเตนี้ คนรักเตบ่ก็บางคนก็อาจนึ่งกังวลดากลวงรับกวด อันนี้บ่ต้องเมื่อเจ้าการสนิทแน่นกับคนสิพร้อมดีนี้ ย่อกวดเลอะที่สุด ถ้าบ่อาเจือ HIV บ่ก็สามารถคุมเปื้อนกลวงกันเบอะยากับรักษาสุขภาพอันกรางแรงตลอดเวลา เหมือนออกกำลังกาย พักผ่อนอันเหมาะสม เบอะอาหารอันอะประโยชน์ต่อลอลำเตเตนี้ บ่ก็สามารถเยียะเปื้อนแบบอะฮะเลาะ เลอะฮะเลาะสบายปกติกับเยียะเริ่ง แต่ถ้าเปอเปื้อนรับการกวดอย่างเลอะ เพียงแต่บ่จะติดเจือ HIV แต่บ่ก็จะอะอันตรายต่อกันสิจอมย่อกับผู้รักเตบ่นี้ ถ้านึ่งแล้ว คนย่อไกสิติดเจือ HIV ทำอิด บ่ก็ควรอันกำลังหัดเยือมกับอันดากลวงก่อนกลาง เพราะว่าเจือ HIV สามารถคุมเปื้อน แม่นแต่เรื่องเปิงกะคราวนี้เลย แต่บ่ก็สามารถเยียะเปื้อนตามคนปกติ พยาธิ HIV ก็เมื่อโมยพยาธิย่อติดทางเพศสัมพันธ์กับสามารถป้องกันแบบเสถุงยางอนามัย แต่นี้บ่ร่วมเพศสัมพันธ์ บ่ต้องเสถุงยางอนามัยจึมเดือ เพื่อป้องกันกับคนย่ออะความเสี่ยงต่อ สมัครเยื่อมกูดกวดมามซอกอันเจือ HIV เยียะดาจั่วเตเตนี้อันปลอดภัย ท่านก็สามารถปรึกษานำแพทย์หมอเชี่ยวชาญย่ออะการปิดลับส่วนตัวที่สุด เยียะดาโรงหมอวัยหนุ่มกับโรงหมอเลเตบ่นี้ ก็สามารถติดตามข้อมูลเปื้อนดาลองตัลนี้เล